Stanisłôw Janke, „Pùpka”. Biédnëchnô pùpka sedzy le, nijak nie rzecze mie, co jã bòli, co ji je. Jô jã wiedno mùszã niesc, nie chce słëchac ani jesc. Cwiardé rączczi, cwiardi nosk, mòdré òczka, szklany cosk. Wzérô wiedno w jeden nórtk, jakbë jã òmanił pùrtk. A jak mie spik zaczarzi, pùpka z chëczë wëłazy, z miesądzã sã gùtorzi, tuńcëje z gwiôzdkama, z bëlnyma drëszkama. „Kaszëbsczi skôrb”. Czej Pón Bóg stwòrził ju całi swiat, sôdł na swòjim niebnym trónie, zwòłôł aniołów i rzekł: Zdrzëta le, miłé dëchë, jaczé to cenné dzeło, co jô dokònôł. Aniołowie zdrzelë wkół pò całi zemi, klaskelë w rãce i gôdelë: Òjcze, wszëtkò je cëdowné, wszëtkò nóm sã widzy. Ale jeden aniół stojôł na stronie i béł smùtny. Tej Pón Bóg gò sã pitô: A czemù të sã nie ceszisz? Aniół òdrzekł: Panie, zdrzëta le na ten biédny kaszëbsczi kraj, same le piôsczi. Czë waszô wszechmòc mô jesz co, żebë nen krôj òpiãkszëc? A Pón Bóg òdrzekł: Môsz prôwdã, jô òbaczã. I stôł Pón Bóg, a za sztërk gôdô: Jesz blós tëli mie òstało, czë bãdzesz të rôd? I Stwórca wërzekł wszechmòcné słowò i stôł sã cud. Na westrzódkù piôszczëstëch Kaszëb wërosłë górë przëkrëté szemrzącyma drzewama, a midzë górama mërgałë łiszczącé mòdré òczka. Bëłë to pëszné jezora, fùl smacznëch rib. Rozmajité ptôchë i zwierzãta tacëbno przechôdałë ùbrzegama przez krze do bòru. Aniół nen zdrzôł i gôdôł: Terô nen krôj je pëszniészi òd wiele jinëch.